Гьаб кинабго жо гӀурус мацӀалда аварский пословицаги цогидаб жоги лъелъула, гьеле гьеб жо буго цӀакъ квешаб жо нилъер. Гьадаб кинаниги жо авар мацӀалда буссинеги гьабун, авар мацӀалда лъез ккола аваразда цебе. ГӀурус мацӀалда лъун гъоб гьабун, гьедиз габун, гӀурус мацӀалда ругьунлъун, дагьаб-дагьаб ккун, гӀурус мацӀалда сверула. Гьанже цо жакъа кӀалъалев вукӀан дун цо гӀадамгун, гӀурус мацӀиясал лъималазда бицулев вукӀан гьалъ. Гьанже дица абураб махха долда, щай нужеца, руччабацан, руччабазда тӀад болъу, гӀемерисел лъималазул гӀадлу гьабе, нужеца гӀурус мацӀ щай бицулеб буго лъималазда? Нуж хӀинкъунчӀищ, нуж гӀурус мацӀалда, нужеца лъимал, нужеца бицулеб авар мацӀ ккейилан абуна гьалъ. Ну, дица абулеб буго, дида бихьулеб бугин, гьаб балагьун, нужеда хадуб балагьун, цо 10 минут букӀанде, авар мацӀ цо рагӀиго хӀалтӀизабичӀо нужеца. Нужеца гӀурус мацӀ хӀалтӀизабугин. ГьитӀинасаго гӀурус мацӀалда рунлъизе гьарун гьал лъималги, гьебмахъа гьеб гӀурус мацӀ бицине гуро, гьез лъималазда щиб мацӀ малъизе буго, кин гьез малъизе буго жодор лъималазда авар мацӀ? Гьелда тӀад нужеца пикру гьабуларищ? Ну, цо вагӀза-насихӀат гӀадизгун цо хабар бицун жо гьабураб махха. Гьанже долъ абуна, бицулелаха гьадизгун цо автоматически борчӀун унилаха гьеб гӀурус мацӀ бицун. Гъоб щай бачӀилеб автоматически гӀурус мацӀ бицун? Доб мацӀ гӀемер сверизабун, гъоб сверухъ гӀемер мацӀ букӀун, долда школаги, цоги-цоги бакӀазда, киса-кибего доб малъун. Гьеле гьеб буго доб интернациональное общество «Колхоз Дагестан». Щай государственный мацӀ гӀурусаб гьабун гьани, авар мацӀ къваригӀун гьечӀо гьани гьазуе. КъваригӀун гьечӀого букӀелъ буго гъоб гъоладизгамун хӀила-макраби ургъун, гъолда гьабун, доб гӀурус мацӀалда руссине гьабун, сверизе гьабун. Бегьуларо. Нилъерабго гьабизе ккола. Гьалаб нилъеда гьоркьогӀанги кӀвар гьабун, гьале гьал сурат жо рехунги. Нилъец авар мацӀалда буссинзабун гьабизе ккола гӀамал гьеб рехинеги, хьвадине гьабизеги. Нилъее гьеб мацӀ щибизе гьезул? Лъазе ккола, амма нилъеца нилъеда гьоркьо хӀалтӀизабиз гӀамал гьабизе ккола нилъерго авар мацӀ.